ދިރިހުއްޓާ އަންހެން ދަރިން ވަޅުލުމަކީ ޖާހިލިއްޔަ ޒަމާނުގެ އާދައެއް. ހިތެއް ފިތެއް ނެތި އަންހެން ދަރިން ބިމުގެ ފަސްގަނޑު ދަށަށްލާ މަރަމުން ގެންދިޔައިރު، އެކަން ހުއްޓުވަން ކެރުނީ ދާދި މަދު ބަޔަކަށް. ރަހުމެއް ނެތި މަރަމުން ގެންދިޔަ މައުސޫމު އަންހެން ކުދިންގެ ފުރާނަތައް އަގުދީފަ ބައްލަވާގެންނެވި އެއްބޭކަލަކީ ސަޢުސަޢަތު ބުން ނާޖަތު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު. ސަޢުސަޢަތު ބުން ނާޖަތު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހަކީ ތަމީމް ވަންހައިގެ ބޭކަލެއް. އެ ވަންހައިގެ އިޙްތިރާމް ކުރެވޭ ޢިއްޒަތްތެރި ބޭކަލެއް. ތަމީމް ވަންހަޔަކީ ޢަރަބި ކަރާގަ ނުފޫޒުގަދަ ވަންހައެއް. ގަބީލީ ވެރިކަމާ ސިޔާސީ ބާރު އޮތް ވަންހައެއް. ނަމަވެސް ތާރީޚުގަ އެކަލޭގެފާނު މަޝްހޫރުވެ ވަޑާގެންނެވީ މިދެންނެވި ވަންހަޔަށް ނިސްބަތްވެ ވަޑާގަތުމުގެ ސަބަބަކުންނެއް ނޫން. އެކަލޭގެފާނުގެ އޯގާވެރިކަމުގެ ސަބަބުން. އެއްވެސް އާރެއް ބާރެއް ނެތް އަންހެން ކުދިންގެ ފުރާނަތައް ސަލާމަތްކުރެއްވުމުގެ ސަބަބުން. އެއްރެއަކު ސަޢުސަޢަތު ބުން ނާޖަތު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު އެކަލޭގެފާނުގެ ދެ ޖަމަލެއް ގެއްލިވަޑާގެން، އެ ދެ ޖަމަލު ހޯއްދެވުމުގެ ބޭނުންފުޅުގާ ސަހަރާ ތެރެއަށް ނުކުމެވަޑާގެންނެވި. ސަހަރާ ތެރެއިން އެކަލޭގެފާނަށް ފޭލިގެއެއްގެ ކައިރީގާ އަލިފާންގަނޑެއް ރޯކޮށްގެން އިން މުސްކުޅި ފިރިހެނަކާ ބައްދަލުވެވަޑާގެން. އޭނާ އެތަނުގާ ފޭލިގެ ޖަހާގެން އިނީ އޭނާގެ އަންހެނުން ވިހަން ބަނޑުގާ ރިއްސާތީ. އިރުކޮޅަކުން ފޭލިގެއިން ގޮވާލި، ވިހާފިއޭ. އޭނާ ބުނި، ކޮންކަހަލަ ކުއްޖެއް ހެއްޔޭ؟ އޭނާގެ އަންހެނުން ބުނި، އަންހެން ކުއްޖެކޭ. އޭނާ ބުނި، އެހެންވިއްޔާ ވަޅުލާށޭ. އެވަގުތު ސަޢުސަޢަތު ބުން ނާޖަތު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު ވިދާޅުވި، އެ ދަރިފުޅު މަރާނުލާށޭ. އަހަރެން ކަލެއަށް އަގުދީފާ އެކުއްޖާގެ ފުރާނަ ގަނެފާނަމޭ. އެއަށްފަހު އެކަލޭގެފާނު މާބަނޑު ދެ ޖަމަލާ އެކަލޭގެފާނު ސަވާރުވެވަޑާގެން އިންނެވި ޖަމަލު ދެއްވާފަ އެކުއްޖާ ބައްލަވާގެންނެވި. މިގޮތަށް އެކަލޭގެފާނު އަގުދީފަ ބައްލަވާގެންނެވީ އެއްކުއްޖަކު ދެކުއްޖަކު ނޫން، އެތައް ކުދިންނެއް. އެކުދިންގެ އަދަދާމެދު މުއައްރިޚުންގެ މެދުގާ ޚިލާފެއް ހުރޭ. ބައެއް ރިވާޔަތްތަކުގަ 360 ކުދިން ކަމަށާ، 400 ކުދިން ކަމަށާ، 1000 ކުދިން ކަމަށް ހުރޭ. ހިޖުރައިން 9 ވަނަ އަހަރު މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ އަރިހަށް އައި ވަފްދުތަކުގެ ތެރޭގަ ސަޢުސަޢަތު ބުން ނާޖަތު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހުގެ ވަފްދު ކަމުގާވާ ތަމީމް ވަންހައިގެ ވަފްދު ވެސް ހިމެނޭ. އެ ވަފްދުގާ އައި ހުރިހާ ބޭކަލުން އިސްލާމްވެވަޑާގެންނެވި. ސަޢުސަޢަތު ބުން ނާޖަތު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު މާތް ރަސޫލާޔާ ވާހަކަފުޅު ދައްކަވަމުން، ޖާހިލިއްޔަ ޒަމާނުގާ އެކަލޭގެފާނު އަންހެން ކުދިން ދިރިތިއްބާ ވަޅުލުމުން ސަލާމަތްކުރެއްވި ވާހަކަ ދެންނެވި. އަދި އެ ޢަމަލުތަކަށް ސަވާބު ލިބޭނެތޯ ސުވާލު ކުރެއްވި. އެހިނދު މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޙަދީޘް ކުރެއްވި. ތިޔައީ ހެޔޮކަމުގެ ދޮރެކޭ. އެކަމުގެ ސަވާބާ ދަރުމަ ކަލޭގެފާނަށް ލިބޭ ހުއްޓޭ. މިހާރު ﷲ ކަލޭގެފާނަށް ވަނީ އިސްލާމް ދީންގެ ހިދާޔަތު ދެއްވާފައޭ. ސަޢުސަޢަތު ބުން ނާޖަތު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހުގެ އިތުރުން ޒައިދު ބުން ޢަމްރު ބިން ނުފައިލަކީ ވެސް ޖާހިލިއްޔަ ޒަމާނުގާ ދިރިތިއްބާ އަންހެން ކުދިން މެރުން ވަރަށް ވަރުގަދަޔަށް މަނާ ކުރެއްވި ބޭކަލެއް. އޭނާއަކީ ސުވަރުގެ ވަންތަވެރި ޞަޙާބީ ސަޢީދު ބިން ޒައިދު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހުގެ ބައްޕާފުޅު. ސަޢުސަޢަތު ބިން ނާޖަތު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހުގެ ކާފަ ދަރިކަލުން ފަރަޒްދަގަކީ ޢަރަބިންގެ ފަޚުރެއްކަމުގާވާ ބޭކަލެއް. އޭނާއަކީ މަޝްހޫރު ޅެންވެރިއެއް، ދޫ ފަސޭހަ ޚަތީބެއް. އޭނާގެ ޅެންތަކުގާވެސް އެކަލޭގެފާނަށް ތާރީފު ކުރައްވާފަވޭ. އިސްލާމްވެ ވަޑާގަތުމަށްފަހުވެސް ސަޢުސަޢަތު ބުން ނާޖަތު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު ވަރަށް ގިނަ ދުވަސްތަކެއް ވަންދެން ދުނިޔޭގާ ހުންނެވި. އެކަލޭގެފާނު އަވަހާރަވީ އަމީރު މުޢާވިޔަތުގެފާނުގެ ޚިލާފަތުގެ ދުވަސްވަރު ހިޖްރައިން 53 ވަނަ އަހަރުގެ ތެރޭގަ. އަރަހުށި މާތް ﷲ އެކަލޭގެފާނަށް ރުއްސުން ލައްވާށި. އާމީން.